Go! Okay guys, welcome back to our YouTube channel. Kaya BK Emrys Abuluk, ang boy kalta matsura. Lalagyu ko. Okay, nanung gawan tamu ngeni? Pagkanta tamu, Atin ku pung, magtagalog yu. Bawal to. Ah, bawal magtagalog, ah. Kapampangan mu, Atin ku pung singsing. Okay. Atin ku pung, nanu tutuki? Nanu ya, sikan me? Singsing. Singsing. Oh, very good. Balu de. Atin ku pung singsing. Metung yang timpukan. Balu de. Balu de. Balu de, mura. Very good. Pero naman. Amana ke iti. Iti. King indung i batan. Ah, very good, very good, very good. Sangkan keng sininup. O, ika, balu me. Sininup. King metung a. Nanu? Manan. Nanu manan? Mali. Mali. Kaban. Ulit. King metung a. Kaban. Ah. Ulit, ulit. King metung a. Mewala ya iti. Sikan mu. Iti. Sikan, sikan. Iti. E ku kamalayan. Malayan. Malayan. Okay. E ku kamalayan. Malayan. King sukal ning. Nanu, nanu, nanu? Lub ku. Lub ku. King sukal ning lub ku. Susukdul king Batan. Banwa. Banwa. Susukdul king banwa. Pikurus kung gamat. Babo ning Lamesa. Ninumang manakit. King singsing kung Mana! Mana, ulit, ulit. Mana. King singsing kung Mana. Kalulung pusu Ku. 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 Manginu ya. Kaya. Kaya. O, manginu ya. Kaya. Okay, kanta tayo mabilis, ha. Dapat tuki kayu, ha. Sikan ye, balu ye. Atin ku pung singsing. Metung yang timpukan. Amana ke iti. King indung ibatan. Sangkan keng sininup. King metung a kaban, mewala ya iti, e ku kamalayan. King sukal ning lub ku, susukdul king banwa, pikurus kung gamat, babo ning lamesa, ninumang manakit, king singsing kung mana, kalulung pusu ku, manginu ya kaya. Ito na. Very good, very good. Nakita mo mag-Tagalog. Ali. Ali, mahal belo rin tau. Wow, mahal belo rin tau. Shout out ka naman, Albe. Bawal magtagalog. Dapat mabiasa ka pa Kapampangan. Pwede ka magtagalog pag biasa na kang Kapampangan.